E khublei ya phi waroh ki paralok, ne ka sngi ki khubor wa phylla da wanrah cha phi da ka Pnar News. Chah kem u nongtuh ha Karnataka, hadien wa da tuh u ya i ksiar iwa 25 gram na i dukan dai ksiar. Yow murih na ki pulis, yow lait ki u chem, da nguid u ya itæ i ksiar iwa 25 gram chirup wei ice cream. Hadien na itæ, da ong u wa kjut kpoh u, tæ mynda ot kjut kpoh u da leh X-ray ki doktor, da chem ki ya i jingsakhiat. Chah kem ka khynnah kynthai kawa 19 snem i rta, neidaw wa pynmuaid drok ko, pyn-ar ya ka bei wa u pa yong ka, dep tæ yarap ko yow khynroo yong kawa ki lok yong u u tuh pisa hadooh 13 lak tyngka, wa i ksiar wa chongdor 3 lak tyngka na yung yong ka ha Uttar Pradesh. Kamwa man kattæ, da kem ki pulis yow khynroo yong kawa ki lok yong u leh. Tæ katæ ka kynthai mut ko u yut deiwa pynemkam da katæ ka pisa. Dang jur chooh chooh ka kjut black fungus ha ri India, nin ka sngi u Chief Minister ka Haryana da report u hadooh 50 ngut ki bru wa yap na katæ ka kjut. 650 ngut ki bru kiwa dang em hapoh ka jingsumar, kamwa man kattæ, 750 ngut ki bru kiwa da yoh ya katæ ka kjut waroh hi eh hapoh Haryana. Tæ 58 ngut kiwa da chait na katæ ka kjut. Ha katu ka sngi Thursday kawa da dep, u Sher Mohammad u wa 118 snem i rta da chim dawai tika Covid-19 u ha Jammu and Kashmir. Bad leh da kyntu u ya ki bru wow chim ya katæ ka dawai tika. Ka Sri Lanka Marine Environment Protection Authority da ong ko wa ya u slap acid rain ne u slap acid, ye u u hiar, neidaw wa ing ka jhat wa kit nitrogen dioxide hajan Colombo Beach. Kem ki pulis ya ynru ngut kiwa ksoh bor ya ka kynthai kawa 22 snem i rta hapoh ka bus ha Bangladesh. Hadien wa sniaw ki pulis patrol wa sangkit katæ ka kynthai, tæ da lai pyllait ki ya ka, bad leh da kem ki ya kitæ ki ynru ngut. Katæ ka kynthai wan ko na yung ka payu yong ka, mut ko u liwan, dep tæ jia ya ka kamtæ. Yoh kem ki pulis ka Byrnihat ya le ngut ki bru wa kit kiad phareng hapoh ka ambulance. Ka registration number yong katæ ka ambulance toh ML 10 C 3475. Kynthup wa u driver wa pyrtuit Jefferson Nongksar, u Alphonse Wahlang, u wa chong wa sah ha Umiam Niang Byrnai, wa u Douglas Kharkrang, u wa chong wa sah ha ka chnong Lom Nongrim Byrnihat. Yap u nongyah bike u wa dang 19 snem i rta, u Jason Dupasquier, neidaw wa accident bike u heipor wa speed bha u ha ka Moto3 qualifying yong ka Italian Grand Prix. Heipor wa accident u da hap u cha khyndaw, dep tæ da chah yuh u ha ki wi ki bike, bad leh ha ka bike yong u leh. Tæ da li buh ki u cha hospital, tang kat wa da jur wa takhaw, tæ da khlad u. Yap so ngut, wiar hadooh 150 ngut ki bru na ka lieng wa kit 200 ngut ki bru wa kylla ko ha Nigeria. Kat wa da bun wara ki bru wa chong, sa u chyiap kit ki, neidaw wa da khia wara da kylla ko. Hei jingsakhiat katæ ka lieng toh u kit ko 80 ngut donhi ki bru. Hadooh kattæ dang 20 ngut hi eh ki bru wa da dep pyllait im ki. Chah kem ka nurse wa tuh ya ka phone yong u bru, hadien wa da yap u na ka kjut Covid-19. U bru wa pyrtuit Salman Ahmed, wa pynemkam ya katæ ka phone, kem ki pulis ya u. Hadien wa da kem ki pulis ya u, da khana u wa yoh u ya katæ ka phone na ka nurse kawa 21 snem i rta. Chah kem u bru wa 21 snem i rta, neidaw wa ktah kti u ya u doktor lymmiñ da ka tari ha Uttar Pradesh, hadien wa yania ki chaphang i por wa yang u, hei wow psiah cha utæ u doktor. Katkam ki pulis da ong kiwa utæ u bru kjut lymmiñ u, dep tæ ong u ya u doktor u pait chwa u ya u, tangwa u doktor wan da phah yang u ya u, kat wa kamtæ da chrai u, dep tæ da ktah u ya u da ka tari. Da sdang ki bru u chem jingeh ha ri Myanmar, kat wa da sat i tiar i tar nadooh wa synchar ki military, bad leh da duna pisa ki neidaw wa ym em ki em kreh de. Pynrem ka Chelsea ya ka Manchester City 1 la 0 ha waroh ki English final, yow jop ya ka Champions League. U German attacking midfielder u Kai Havertz da thap u chi goal ha ka 42 minit. Kani toh ka sien wa nyngkong ki Manchester City ha ka Champions League final, bad da rem ki. Tæ ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha uni channel, sñiawbha ya subscribe bad press ha utu bell, khnang wa yow yoh phi ki khubor mynda upload i heiwan heiwan i por. Khublei chibun ya phi waroh.